Vawn November ni 1, 2025 a chang a, vawn hin Darchawi branch YDA hei thalai mani sin poimoh taktak hei kal khalin, ang ka hin khua thatna ding nina, khua a deina ding tiin thingkung an i phun hei hi, an zu siam tha a chang hi. Hi tlangval fel taktak hei lawm an om fe a. Thenkan an lo inzum a, thenkan an lo at a, thenkan a ma vu a, a thenin len an lo zu sung a, a thenin thawl an lo zu put a. Mani sin inche taktak lai chang a, tun lai dek chun chang ru chu. Darchawi YDA branch hei khua dinga an taimakna Lalpan Pathian in malsawm zel seh. Hi a tuna hi, ma hei hi mangkha hin an om in te lian thei naw ni a, thang lian thei naw ni a. San chu ma an phunna san chem hi chu a kawl a vel a hei boruak maw an hip that theina dinga an i ngeisak ti ngei ti. Tu ka pei. Darchawi branch YDA thalai hei an i thaw a chang a, ma hi. An thaw that fe a, ma hi. Ei mani ei lo in ngam thei tak naw hom in, ei tuite hei mei hi bei fe ka boruak an hip theina ding a chang a. Thil reng reng hi. A chi thil chi reng reng hi ei sia raka, a enkol boin te an thi raka. Mangkha thaw chu a chang a, thil reng reng hi ei thaw reng in ei sia raka, ei thaw raka, ei ngeisak naw zui a chang chun, mangkhan an thi a, an tuai a, i hom lei mei a chang thin. Chang ru chu Darchawi YDA thalai hei chu an phun a, mangkha hin an chikte a tang in an enkol a. Hi a hi thiam tawk mai hi. Kihoi dan chun a voi inthumna an tlo tlangna a chang in kihoi a. An pak an kai fe a. Mai hi an phun lai hi chik chik ka te an chang a, tun ru chun an le hong lian ve ta ka. Hi a hi khi khi, ma ta ka tang khin a chang a. Chun an khua hei khua chang a a hruai naw a. In pak an kai fe a. A chei chang lo in, ma a rua i tuk maw, a rua i tuk vel hei ngot reng hi put i zak a maw a tul ding. Mimal mei i thaw chang sial a chun ni ka sin khop a om a. A net hei ngot reng hi en dok a nat ve fe a. A le chun Darchawi YDA hei lawm an kai a, in pak an kai fe. An sin thaw Pathian in malsawm ngei ngei ri se. Ma ka te a chang sial a. Oi, tu kera di. Pore, pore, lekin jo ki, lekin jo, lekin upar Bangladesh, iza muza ki life versus. So, pathan pore, pore, jiwan. Lekin jo, lekin upar Bangladesh, iza muza ki life versus. Apa ki machine sama masih? Adi, pegang kanan, atau kanan ya? Kalau dia cuy balik. Ning kaman ma ba do me adin ba. Paso patang pore pore, simban patang pore pore, kiri kiri kiri, mai to kiri pore bang. Tama yang di. Habis ka ba ya. Apa ki machine sama masih? Adi, pegang kanan, atau kanan ya? Kalau dia cuy balik. Dah balik. Ning kaman ma ba do me adin ba.